Byen bonjou tout moun, tout moun a chèn YouTube la, séla ki koumansé abityé, é sé nouvo la osi ki la la, an ka di zòt byen bonjou. Mèsi dè èvè mwen vwè dékatman a lèson la sa. Nou jòdi dimanch 17 jwiyé 2022, é nou ka vwè lèson niméwo 4 la. É tou senpleman tit a'y sé Ka sanm li. Mé zòt ja konnèt, avan nou koumansé dévlopé tou sa, nou ka priyé Papa. Papa, mèsi. Mèsi, nou vivan. Nou ka pé tann, nou ka pé vwè, nou ka pé kouté, nou ka pé fè lèspri an nou travay, pou kè lèspri an nou twouvé'y adan menm sans ki lèspri a'w. Étènèl, kléré nou jòdi la ankò, é kè nou menm osi, kè nou kléré lézòt. Mèsi Papa, an mandé'w sa an non a Gason a'w, sé sa menm. Fò nou sonjé osi tit a lèson 4 la ki sé Vwè vizaj a lòfèv la. É paragraf maké la pou nou gadé an tèt an nou, ka i ka di? Nou tout ki, san vwèl anlè vizaj an nou, nou ka obsèvé kon adan on glas glwa la ki ka vini dè Sényè la, nou chanjé pou sanm li dè glwa an glwa pa Lèspri a Sényè la. Adan 2 Korentyen 3, vèsé 18, é sé vèsyon Segond 21 la. Mézanmi, séla kè i té konnèt la an avans, i prédèstiné yo osi pou kè yo ka sanm Gason a'y, pou kè Gason la sa twouvé tou prèmyé a onlo frè. Ou ka twouvé sa dan Women 8, vèsé 29, Segond 21. Bib la ka di nou, o koumansman, Bondyé fè nou ka sanm li. Ou ka twouvé sa dan Jénèz 1, vèsé 27. Mé sa ki rivé, mé pòtré la sa twouvé'y gaté pa péché la. Sé sa o péché la fè. Alòs, ki mannyè, é an ka présizé o pliryèl, ki mannyè kè nou ka vwè kè pòtré a Bondyé la sa, kè i défòmé adan limanité? Sé on kèsyon. Gadé, analizé, ou ké twouvé répons. Nou pé pa douté dè sa. Nou tout, péché la ka dépravé nou. Annou li Women 3, vèsé 10 a 19, si nou pa konprann sa. Sèlon sa ki ékri, pa tini pon yonn ki jis, pa menm on sèl. Pon moun pa savan, pon moun pa ka chèché Bondyé. Yo tout pèd, yo tout tini on lakangrenn moral. Vèsé 12 la ka di nou, pa tini pon yonn ki ka fè sa ki byen, pa menm on sèl. Aryè bouch a yo sé on kavo ouvè, lang a yo ka sèvi pou kouyonné. Yo tini anba lèv a yo on pwazon aspik. Bouch a yo plen épi malédiksyon é tini on gou anmè. Pyé a yo flo pou fè san la koulé. Détwi é simé malè, sé sa kè yo ka chayé. Vèsé 17, yo pa konnèt chimen la ki ka menné pou twouvé lapè la. Yo pa tini pon rèspè pou Bondyé. É vèsé 19 la ka di nou, poulòs, nou sav kè tou sa kè lwa la ka di, i ka di'y pou séla ki anba lwa la, pou kè tout bouch twouvé'y fèmé, é kè tout moun twouvé yo koupab douvan Bondyé. Sé vré, nou tout, péché la ka dépravé nou. Malgré sa, malgré sa, Bondyé vé fè nou rouvin an souch la. É sé la kè vèsé a jòdi la, i ka pran sans a'y, i ka révélé nou plan a Bondyé. Séla ki adan vi a yo ka obéyi a Sentèspri la, pé twouvé yo ka sanm Gason a'y. Women 8, vèsé 29, kè nou li o komansman la. Mé tini on dòt dimansyon, pòtré a Bondyé dwèt èt déplwayé adan limanité. Lonè a Bondyé é ta Kris ka enpozé nou kè nou rivé a dévlopé on karaktè ki tèk. Ellen G. White, Jésus-Christ, Doral, Floride, édisyon IADPA, 2018, chapit 73 é paj 612. On kèsyon. Ki mannyè kè zòt ka konprann sa kè Ellen G. White ka di adan sitasyon-la kè nou sòti li la? Ou pé li osi Jòb 1, oben Matyé 5 vèsé 16, oben 1 Korentyen 4 vèsé 9, é menm osi Éfézyen 3 vèsé 10. É mwen, an kay li ba zòt Matyé 5 vèsé 16, ki ka di nou: Kè limyè a zòt kléré konsa douvan sé nonm-la, pou kè yo vwè sa zòt ka fè ki byen, é kè yo fè glwa monté pou Papa zòt ki adan sé syèl-la. Wi, pou nou ki krétyen, fo pa kè nou janmen oubliyé kè nou an plen mitan a on dram ki ka atenn kòsmòs-la. Gran chiraj-la antrè Kris é Satan ka fè raj alantou an nou. Konba-la pé pran onlo fòm é manifèsté'y dè plizyè mannyè. É malgré lèfèt kè tini onlo biten ki kaché, nou an mizi konprann kè difèt kè nou sé disip a Kris, nou tini on wòl kè nou ka jwé adan dram-lasa. É nou pé, adan vi an nou, rann Kris an lonè. Kouté pou tann, tann pou konprann. Imajiné kè ou anlè on téren adan on gran èstad. Adan sé tribin-la, tini on koté sé kréyati sélès-la, fidèl a Bondyé. Dè lòt koté-la, tini sé kréyati-la ki tonbé épi Lisifè. Si yo té dwètèt montré anlè téren-lasa on vidéo dè sé dènyé 24 è-la ki pasé adan vi a'w, di mwen, ki tribin ki té ké tini plis rézon dè bat men? Ka répons-la ka di dè vou? Wi, nou ka bout si sa, mézanmi, si kèsyon-lasa. É nou kay priyé Papa Bondyé. Papa Bondyé, mèsi dè sa ou aprann nou jòdi-la, dè sa kè ou fè nou konprann, dè sa ki rantré an fon a lèspri an nou, é nou vé pa kè sa sòti. Fo sa rèsté andidan nou. Étènèl Papa Bondyé, nou ka rèmèsyé'w ankò on fwa, paskè sé lèson-la, i byen pou nou, é ka fè nou konprann pétèt dé réyalité kè nou pa té ko konprann, oubyen kè nou pa té konprann konplètman. Ou mèt sa an plas, ou enmé nou, ou vé kè nou viv tan ki pa a bout èvè'w, é ou ka mèt vrèman tou sa ki fo pou nou konprann. Mèsi anpil. Mèsi dè fè nou gras. An priyé'w an non a Gason a'w, sé sa menm.